Khnagra di, kah ye reingmo ni khorang. O aini Raja, o aini Isor, tma hing khe ang ma sa ha nini thing. Akhe nung le, O Kchusoyang, khna ou, nung le aini khorang. Phuaing ong khe mungdali zai khe ou ang, akhe nung no bau ni naisao tong ou ang. Tongmulthih tongnai brouh kahsa khe Kchusoyang le khna ou, akhe jesuh khaukchimani bung no tuikhouh ou. Bkha bainai rao ni samm wo se Kchusoyang le tong ou, akhe bkha baihkhlouh tongnai rao no bung tuikhouh ou. Brouh kaham pho bari kosla mai ou, himba abo rao no joto ni Kchusoyang le tuikhouh ou. Khongha pho bai ya khe ye bini bkreing joto no bung drao ou. Brouh hamya rao le hamya se mthoi nai, brouh kaham no naislehnai le bini bati nang nai. Kchusoyang le bini yak ni brouh no tuikhouh ou. Bung no asra ongnai rao le keha pho noihkhlai yag nai ya. Tma ni nung asuh bai thanng nang mi, akhe tma ni nung asuh gulma chá nang mi? Isor no se asa di, tre waiha ang maba jusaphi nai sei, bini tuikhouhmo samung no bung le ang no nangkhruhnaiha sei. O aini bkha, tma ni nung asuh bai thanng nang mi, akhe khabsing yo tma asuh gulma chá nang mi? Aini phaing, aini Isor sei, bung no se asa di, tma hing khe uchih bung no ang maba juphi nai sei. Hathái rao wo ang naisaba, bro ni phaing angba mainaiha la. Phaing ang mai ou, nougkha bai ha taohnaiha Kchusoyang ni thing. Nini yapha no bung kasloih ri nai ya. Nung no mruhnaiha le mungmruh ye tong ya. Nai di, Israel rao no mruhnaiha le mungmruh ya, thu pho thu ya. Kchusoyang le nung no mruhnaiha sei. Kchusoyang le jesuh hamyama ni nung no mruh toi nai sei, bung le nini rangma no mruh toi nai sei. Taoh ni sing jonom se Kchusoyang le nung baihkhouhmo bai hahphaimo no mruh tongnai sei. Tini yo khe phai di, chung joto Isor ni thing yo gbeingtaih biaram mai yag ye tongnai rao ni baoh panda wo chung Isor ni thing yo chung uaingsouhma chung sainglai na. Chung je thing zaga wo tong pho, srah ni somoi yo phai di, chung Isor ni thing yo chung uaingsouhma chung sainglai na. Probu, nung no skangther wo bo phuaing aidambi kiaomo wo Probu, nung no khakchangmo kau skangther wo Probu ma sa ou. Miya laibi phaimo hor rao pho Probu, nung chung no thumutroi thukam ri ye, chini bsaoh, rangma, phola, ayu rao pho Probu, nung kaham khe ri mi Probu, nung no skangther wo bajoi ye tong thou. Abo dei khe Probu, taoh bo phuaing aidambi kiaomo wo Probu, chung nung no ma saing sa ou. Tini salha sal klauma wo Probu, chini bsaoh wo buktui dima khaukchuima ong ye tong Probu. Tini bo prarthona wo Probu, gbeingtaih biaram mai yag ye tongnai rao ni sahka wo Probu ma saing ou. Tini yo Apa Isor, brouh gbangma purthimbi yo gbeingtaih biaram mai yag ye kha kosto ong ye, tini yo brekhe tongnai, brekhe chánai Probu si ya ongpai ye, gbangma brouh Probu gbeingtaih biaram mai yagpai ye tongnaima rao tongpai ou. Are mi Probu, tini yo nung no si ye brao pho no, nung no asa ye, Probu, nini thing yo se ham panda tong hing ye brao sikhouh ye Probu nini thing yo phaimai nai. Brao asamo Probu, tini yo nung no se, nini kau no se Probu brao pho naisaopai ye tong. Are mi Probu, nung se brao ni khaphang wo nung kau saphai di. Probu, yaphang phuh wo nung kau saphai khe, tini yo Apa Isor, brouh gbangma kthoi rao torko se Probu ham ye ma thang ou. Kana rao pho nuh ou. Tini boba rao pho kau samai ou. Tini khora rao torko hingmai ou Probu nung kau sa khe. Abo dei daoh daoh khe Probu tini yo, taoh bo somoi yo, beingtaih biaram, kha kosto, bsaoh mmang, tini yo jate ja khe Probu mai yagpai ye tongnai rao ni sahka wo pho Probu nung kau saphai di. Probu nung kau sa ha hing khe, brouh mnusu rao Probu jeba biaram mai yag ye tong pho Probu brao ham panda mai nai sei. Haleluya. Abo dei daoh daoh khe Probu nini thing yo ma saing sa ou, taoh bo somoi yo, je thing zaga wo, je taoh wo Probu Apa Isor bo khorang yabrao no khna ye tongnai rao ni sahka wo pho Apa, tini brao pho no Probu nung no asa mai nai. Brao pho nung no Apa asa ye, chung no tuikhouhnai le Kchusoyang Probu Jisu Khristo keha chouh chouh sing ye brao pho simai nai ni baoh panda wo Probu nung se brao ni sahka wo Probu Phola Kthar bai khe Probu nung tangphai di. Abo dei khe Probu, brao pho ham panda mai mai nai. Abo dei khe Apa Isor Probu, tini nung no khathoimo ni deing yo, gboi bthaima, tini lama gboima rangma le Probu nung se hing ye brao pho no simai nai ni baoh panda wo pho Probu nung brao no asa ma ri phai di. Abo dei daoh daoh khe Probu, tini je thing zaga wo ma chaya ma nungya kangal gorib ongpai tongnai purthimbi yo pho Apa tongpai ou, abo dei khe beingtai biaram mai yagpai ye tongnai rao pho tongpai ou. Are ong mi Probu, brao ni sahka wo pho nung tre asa naima, gboima, pho daoh daoh khe brao ni sahka wo Probu nung riphai ye tong di, abo dei khe asamo mai ya nai Probu. Taoh wo pho nini kau no naisaopai ye tongnai nini bsa rao gbangma purthimbi yo tong ou. Abo dei khe nini thing yo brao pho abo nini khorang no brao naisao tongmo, abo nini khorang brao ni thing yo souhphai mai nai. Probu, nung se brao ni asamo ma no tre rao ri di, tre phaing ri phai di, brao ni asamo ma no hloung dei ruwa dei khe, jetusu khaukchima souhphai pho Probu, nung no se asa mai nai, abo dei khe brao ni khaphang wo nung se samung tangphai di. Are ong mi Probu, bo aidambi kiyamo wo nini thing yo bo prarthona joto mai ya phai ou, brao nung no asa ye, taoh le Probu nung kau sa ha hing ye brao pho khathoi mai nai, abo kau saphai khe beingtai biaram ongmo rao joto hamthanai sei, haleluya. Abo dei daoh daoh khe Probu, brao nung no asa ha, nini khorang khna ha. Are ong mi taoh le Apa, joto suh khaukchu ye tongmo, bsaoh wo beingtai biaram mai ye tongmo, ham panda mai ha hing ye brao asa mai nini baoh panda wo, Probu, bo prarthona joto nini thing yo saing ye, joto beingtai biaram mai ye tongnai rao ni sahka wo Probu nung se nini Phola Kthar bai khe tangphai ye ham panda riphai di, Jisu ni mmung bai saing ou. Amen. Are ong khe tini le chung bo prarthona bai khe chung Isor ni thing yo chung uaingsouhma chung saingsa ha. Bo Isor ni thing yo chung uaingsouhma saingsamo, nini nrao pho khakboima ni daoh daoh khe Jisu no nrao khathoimo khe nrao thing yo ham panda souhphai nai sei. Haleluya. Isor se chung bai tong ou. Emmanuel, Isor chung bai tong ou. Nini samo tong ou, nini thing yo se tong ou, nini bsaoh wo se tong ou. Are ong mi tini yo nung je jon beingtai biaram mai ye tongnai, taoh wo bo khorang yamra no khna ye tongnai rao, nrao sasaoh Isor no nrao khathoi di. Isor nrao bai tong ou, Isor se nrao no ham panda ri nai. Are ong mi bo phoi aidambi kiyamo, tre chung Isor no si ye bini ha bai raijo ni baoh panda tini chung tre khathoimo kraoh khe mai nai ni baoh panda wo, Isor nung bai tong ou, ang bai tong ou, chung joto bai tong ou hing ye chung joto asa ye Isor no chung tre asa na. Bo bai khe no tini le chini somoi no chung mthaohnai buskang wo tre chung malaiphi nai. Jisu Khristo ni uaingsouhma, bini hammo, bini maya, bini uaingsouhma joto ni sahka wo tong thou. Jisu ni mmung bai se jonom jonom wo bajo yag ye tong thou. Amen.